Ga ntsa ya hte hkrum lam hpe yu, gaw gap nga ahkying hta e, hkrai shingtai sha karam hkawm mai ai. Dai majaw, sociologist, ndai manu maka rai na e, ndai kanawn mazum masa lam hte seng na ninghkring ni hpa baw tsun a ta nga yang, man is social animal, nga e. Masha mu gaw da, manu maka kanawn mazum masa lam hte kapyawn lawt da ai. Shanhte gaw lami zai hku na gaw tsun ai, sak hkrung ai langai re ai hku na tsun yu ga hkra rai nga. Rai gaw, anhte na prat hkrun lam ntsa e, anhte hkrung nga ai ten hta e, manang kaja ngu ai, anhte a lugai na ahkyak nga ai. Manang ngu ai hpe anhte ni yu wa ai ahkying aten hta e, malawng maga gaw tinang hte e myit rum ai, myit bung ai, ra bung ai, lam lama ma e bung hkat ai, anhte myit kap manoi mai ai, lam lama ma a majaw, anhte na prat hkrun lam hta e manang tai rai nga ai. Ngai langai hpe na prat hkrun lam hta e, nye a hpu kanau ni jim jim ni hta kanau grau na e, ndai hkau chyap ai, tinang a na prat hkrun lam a na, manang hpang tsun dan na matu nau hkungwi na zawn e mabyin masa lam ni hpe e garan kachyan mai ai, manang kaja grai na law chye nga ai. Dai zawn e, manang kaja ni hte na dai ni anhte prat hkrun lam hpe e hkawm nga ahkying aten hta e, anhte grau na dai ni myit yu na lam hta gaw, dai manaw manang ngu ai e anhte hte rau sha nna, prat hkrun lam langai hpe rau hkawm sa nga ni a na hpe e, anhte kaning re shadawn jit na ni hte e, kaning re pedan ni hte na, anhte masat masa galaw nna, anhte kanawn mazum lam hpe e galaw nga ga ta? Hpaji ninghkring langai mi tsun ai lam langai mi gaw, manang ngu ai gaw da, anhte na prat hkrun lam hta e grai ahkyak ai shara hpe e la ya taw ni re, nga na shi dai hku tsun ai. Bai na, shi matut na hpe tsun ai gaw, hpa baw ta nga yang, prat hkrun lam hta da, anhte langai hpe na asak hkawm sa lam hpe e da, lam lahkawng gaw tsawmra na lahta hte anhte na asak hkawm sa lam hpe gau hkang ya taw nga ai. Langai mi gaw, anhte kanawn mazum nga ai manang ni rai nna, langai mi gaw, anhte hti lai wa yu ai laika buk ni re, anhte matut na hti sa wa na laika buk ni re ai. Dai hpan lahkawng tup hpe nan ta, tinang gaw grai rai na sadi ai hte na, tinang lata la ra ai. Hpa majaw ta nga, ndai ni gaw ya anhte a na ga shadawn, manaw manang a majaw anhte manang kaja hpe lu ai ni, grai rai na htuk manu ai prat hkrun lam hpe e gaw gap wa na matu loi ai zawn, mungkan pyaw lam e lam amyu myu hta rai na, anhte hpe e mai gung lau maw wa ai manang ni a majaw mung, n dum shami teng a gaw manang a mara jaw gaw n rai nga, rai timung, anhte gaw shanhte hpe nau hkau chyap ai rai nga, lu nga ai majaw, n dum shami rai na, n re ai maga de e mai kanawng nang maw wa ai, tsun nga ai. Dai gaw, dinghta mungkan ga ntsa e, anhte kanawn mazum nga ai manang ni hte seng nna, makau grup yin na hpaji ninghkring ni hku na tsun tawn da ai lam rai nga ai. Dai ni anhte mahkawn shakawn ai lam hpe ma anhte grai na galaw saga ai. Mahkawn shakawn ai lam hpe galaw wa ai hta e, ya ni e ngai adum sha rai na, nang gaw e, mahkawn shakawn ai hta e, chyeju shakawn ra lam ni hpe anhte tsun maw wa ai. Dai chyeju shakawn nau kadai re ta nga yang, Karai Kasang re ai lam, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu re ai lam, chyeju baw sumhpa ni a lam hpe anhte mahkawn shakawn maw wa i? Dai hta jahtum hkawn maw wa ai mahkawn langai mi hta hpa baw lawm a ta nga yang, tahpet ta hten ai anai myit myit ta, anhte hpe pyi sawn taw nga ai, masha langai a na, sak hkrung hkawm sa lam hte na, anhte hpe hkye mawai hkrang shaw la lam galaw ai, Karai a kasha lam hpe mung, mahkawn shakawn maw wa lam hpe i, mu mada lu ai hte re. Mahkawn maw wa na, mahkawn ni law law hta e, anhte ni hkawn chye ai mahkawn langai mi hpa baw naw lawm a ta nga yang, Jinghku ngai mu, jinghku kaba shawng e, shi ngai hpe hkye la, a mahkawn. Anhte hkawn ja ai. Bai na mahkawn langai mi gaw hpa baw bai sa ta nga yang, Yubak jaw e myit yawn wa yang, what a friend in Jesus. What a friend we have in Jesus. Madu Yesu ngu ai anhte a na manang kaja, jinghku ni nang hpe jahka yang, Yesu nang hte rau naw nga ai nga na, anhte a na manang a hku na nga ya taw nga ai, Madu Yesu a na lam hpe e, anhte mahkawn shakawn chye nga ga ai. Dai ni na mungga ga baw hpe gaw, hpa baw hku na jaw da ta nga yang, Jinghku Yesu ngu na jaw tawn da re ai. Prat hkrun lam hpe e, anhte hkawm sa nga ai hta mi nhpaw kaw tsun lai mu wa sai. Anhte hta e manang kaja grai na ahkyak ai i? At least we need a shoulder to cry on. Anhte gala na grai na myit daw myit hten hkrum hkra nga ahkying aten hta e, anhte a myit pwi si ni yawn madai nga ai ten hta e, gan mara nna kahpa langai ngai anhte ra ai. Dai hte maren jang, manang langai ngai yawn hkyen nga ahkying aten hta e, anhte shanhte a matu kahpa mara na, i htung hka, mungga ni shingdep shingtau, anhte gade ram tai nga ga ta? Dai ni nawku daw jau lamang hta e, ndai hpe myit yu na matu, ga baw ndai hpe shaw tawn da de. Hpa majaw ngai ndai hpe e shaw tawn da ta nga yang, anhte lai wa sai, bat masum mali kaw na ya, bat mali de anhte shang wa saga ai. Easter masat laban, hkrung rawt ai masat laban nhtoi kaw na, anhte mungga ni hpe n-gun atsam la wa nga hta e, dai ni hkrung rawt ai Madu gaw anhte a na prat hkrun lam hta e kaning re shara kaw na la ya nga ta? Anhte wa e ngu na shaga ai ahkying aten hta e anhte a kawa shara, anhte gaw kashu kasha ni hku na anhte nga nga ga ai. Dai zawn dai ahkying aten hta e ya dai ni gaw e maga mi kaw na, sense maga mi kaw na anhte myit yu ai. Mi nhpaw kaw tsun lai wa sai, prat hkrun lam hta companion, anhte hkau chyap ai manaw manang ni anhte ra nga hta e, dai manaw manang ni hta grau na kaja dik htum ai Madu Yesu ngu ai anhte a na matu jinghku tai ya nga ai Madu a lam hpe, dai ni nang ngai anhte myit yu na matu, tsawra ai nu wa ni hpe i ga saw mayu hku de. Re yang e, anhte ni ndai Madu Yesu Hkristu hte anhte gara hku wa jinghku lu hku ga ta? Kaw, Chyum laika gaw anhte hpe asan sha tsun tawn da langai nga e. Dai gaw anhte gaw Karai Kasang a hpyen kaba ni she rai gaw, dinghta mungkan ga ntsa e hkrung ai aten hta e, hkum shan myit ni hpe anhte machyu rai nna, Karai Kasang hte anhte n htan shai, Sara kaba kun le na ga ngai na kaw tsun ga ai. Madu hpe hpya lu hpya sha ai, shingdu dat let anhte hkawm sa kau saga ai law, nga na i? Shi a na, kyu hpyi ai aten shagu hta, mara raw ya na matu yin la ai. Shi a ra rawng gawng kya, anhte a ra rawng gawng kya lam hpe shi hpyi e dan a, dai shalawm lawm ai. Sha kaba kun le ndai hpe hpyi hpyi rai dan hta, ngai mau rai nna i? Au, kamsham ai nang ngai anhte wa hpa baw wa ye, mara raw naw hkrum ra i, mana moi i, atsawm n chye myit dai dan hta, dai lam hpe san lai. Tsawra ai nu wa ni, dai Madu ra tsaw awng shawng ai anhte na prat hkrun lam langai hpe, kamsham ai masha langai hku na, hkawm sa ai hta dum hprut dum hprat rai ma dai ahkying aten kadaw kadan, anhte kaw mung naw nga chye nga ai. Dai a majaw, shani shagu na anhte na sak hkawm sa bai yeng seng ra ai. Dum nta langai ni hpe anhte lani mi seng ngut jang ngut mat ai n re ai hpa, du maw mawn chye ai mungkan na maza mala ni hpe anhte ye kau ra ai hpa, anhte a myit masin, anhte a sak hkawm sa lam de du shang wa ai, shani shagu na maza mala kasha ni hpe anhte ye kau rai nna, Madu a man hta anhte yin la hpyan dan ai hpa e, mungkan masha ni a na hkum shan myit hta hkan nang ai majaw, yubak byin ai, Karai Kasang hte hten byin ai re ai lam hpe e, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 8 kaji 7 yang kaw e, anhte yu dat ai dan hta ndai hpe mu nga ai. Dai hta kaga hkum shan myit gaw, Karai Kasang a tara npu e n taw lu ai hte, dai hpe n madat lu ai majaw, anhte a na hkum shan myit ngu wa anhte hpe i ku up wa ai ten hta, Karai Kasang a na tara gaw tsawra ra ai. Anhte hkum shan myit gaw, tu kau ma, nga kau ma, tu makau zong, nga pru lu pyaw kau ma le, ngai mung manya n re ai me, dai ni shang wa chye re lu, dai rai yang nang kaw anhte hpe tsun nga hta e, Karai Kasang a tara npu e n taw lu ai hte, dai hpe n madat lu ai majaw, Karai Kasang hpe n dawng n yawt ai myit sha rai nga ai. Kamsham ai myit hkan nang ai ni mung, Karai Kasang a myit awng shara n tai lu ma ai. Hkum shan myit hkan nang ai ni mung, Karai Kasang a myit awng shara n tai lu ma ai. Sorry. Yang gaw anhte hpe asan sha tsun na ta? Dai ni nang ngai anhte kamsham ai chyeju hkrun lam ntsa kaw anhte hkawm sa nga ai aten hta wa naw, mungkan a hkum shan myit gaw shang gamu ai aten nga ai. Sincerely le i? Anhte mahkam kun ni kataw tai sha, shani shagu na sak hkawm sa lam, aga, kalang lang gaw i, wa chyen she kap kap wa ni shapyen dat na zawn gaw, nang a de, aga, ya ndai chyawm gaw, Satan kaba she shang gamu sai. Ya gaw de, Karai Kasang a hte nhtan shai taw nga ga ai. Anhte manaw manang hku na anhte nga ai ten hta, malai hkrum ai hpe anhte manang tara hku ma anhte n mai tai hkaw ni? Dai majaw, nang kaw anhte asan sha mu lu gaw, hkum shan myit hpe machyu ai majaw, nang kaw anhte Karai Kasang hte daw hka mat ai gaw, asan sha rai nga ai. Rai timung, ya de anhte mahkawn ai hkan e anhte shakawn lai wa sai i? Karai Kasang anhte hpe dingre lapran kaw na, matsan dum la ai chyeju a lam wa, nu wa ni, dai majaw anhte chyeju shakawn hpa lam mi law law e, langai hpang langai, anhte nang kaw e shaprut tawn da lam ndai rai nga ai. Ya law hkin hkawn na mahkawn langai mi ga, jinghku Yesu a matu. Dai ni gaw i Yesu Hkristu hpe anhte a jinghku majing hku na yin la let i, dai jinghku Yesu hpe anhte lum la, anhte na sak hkawm sa lam hta, anhte hpa baw galaw na rai ga ta? Dai hpe jawm myit dai re. Dai yang e, mi tsun ai daw hka mat ai hpe, gara hku wa Karai Kasang mawai la ai rai. Lahkawng Korinhtu daw kaba 5 kaji 18 daw hpe anhte hti wa ai hta, dai lam yawng mayawng chyawm gaw, Karai Kasang kaw na rai nga ai. Shi gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya mi ai rai nna, dai htinglu htinglai ya ai ahkang aya gaw anhte hpe jaw da ma ni ai. Karai Kasang gaw Hkristu hta nga let mungkan ga hpe shi hkum lala hte htinglu htinglai ya nga ai. Shanhte a mara gaw shi shanhte hpe n shagun ya mu ai rai nna, dai htinglu htinglai ya ai mungga gaw anhte hta e tawn da ya ma ni ai. Mi anhte tsun ai, hkum shan a myit a majaw, Karai Kasang hte anhte broken relationship byin wa mai ai ndai hpe, Karai Kasang dai tsa kaw hpa n tawn da. Shi n chye di she rai nga ai. Lai wa sai, pa ni hta hkungga hkaw de na, dai lam hpe shadawn. Aga, wudang ntsa e roi shakoi galaw ai shi hpe, dai ni a yubak mara hpe wudang kaw jen da hkap ai ten hta, shi tsun ai ga wa anhte kasi la nga, nu wa ni? Wa e, shanhte a mara hpe raw ya rit, shanhte galaw nga ai magam bungli amu hpe shanhte n chye nga ma ai. Dai daram kaba ai htinglu htinglai lam kaba, anhte shinggyim masha ni dang di lu na re i? Dai gaw Karai Kasang kaw na she re ta yaw, anhte kaw na n re. Dai Karai Kasang kaw na re wa na, Karai Kasang kaw na rai nna, dai hpe anhte kaw tawn da ya ta lu, kamsham ai ni e, dai ni anhte myit yu ra ndai rai. Dai ni anhte myit yu ra na lam hta, Hkristu anhte a matu galaw lai wa htinglu htinglai ya, Karai Kasang kaw na asa pyi wa law. Pau de sa sa i, ja ma hka tali chya i, lam amyu myu a majaw anhte i shata ta asi ngawng te ma dai zawn re ni byin chye. Dan re ai ten hta e, anhte kamsham ai ni a na lit gaw, we have to approach. Anhte bai, i na, myit de adi, ang mung hti ang ang rai law, ndai rai ndai galaw dat dat ai jang, ngai hte wa kat taw taw rai. Ngai a na ra rawng ai lam hpe ngai tsun shangun ai let myit de. Aga, a gut ai wa e. Initiator gaw, hpang ai gaw Karai Kasang le. Dai zawn power hpe every believers, kamsham ai ni yawng hpe anhte hpe jaw dat ta. Kalang lang rai na ai, IBC kata hkan ni e. Hpa de daram pyaw taw nga, hpa de hte sha manghkang shabyin byin ai ni nga re law, ngai asan sha tsun taw re ai hta ni. Hpa de asi ngawn de hte sha wa. Byin chye chye ai byin. Ya de ni anhte myit yu ra, anhte 2016 April and beyond, kade naw, we are companion, we are just family here. Ding rai dan hta, Karai Kasang anhte hpe dai power jaw dat ai. Dai hpe anhte dum na matu, grai na ahkyak ai. Dai rai majaw, dingmu tsun wa dan hta, gara hku wa anhte initiate lu galaw la na rai ta? Mi Yesu tsun ai ga hpe dum ra. Shi n chye di rai nga ai. Dai rai majaw, anhte gaw lama na misunderstanding a majaw, chye na shut mat ai lam rai timung, shaloi gaw dai hku she ra, n garu ra, mai bawng ban ai, ndai hku she rai rai wa. Dai hpe anhte myit. Dai majaw, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 5 kaji 32 hta e, anhte dum ra lam langai mi. Dai ni nang ngai anhte a na makam hkrun lam le hte le le na, madang shasaw wa ai ahkying aten hta anhte dum ra na lam langai mi gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan galaw lai wa, dai power hpe anhte hpe jaw dat ai, shi a na magam amu a lam hpe anhte hpe myit yu ra ai. Ya nawai, mi tsun ai, anhte asa apyu ra lam hpe tsun ai dan hta, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, hkam kaja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha ra ma ai, dinghpring ai ni hpe myit malai lu hkra shaga na, ngai sa na, ngai sa du nngai n rai, yubak kap ai ni hpe shaga na she sa du nga nngai. Madu Yesu Hkristu shi nan pa naw, ra rawng mat ai ngu ga ra nga le, mung mi gaw maga myit dat ai mi tsingtsing hku na tsun ga ai yang, ra rawng mat ai ni hpe mawai mawai na lu na matu, mi tsun ai hte htingrai htingrat ai, the power of reconciliation nga i, ndai lam hpe anhte myit wa ai hta, anhte ndai hpe myit hpang na matu, grai da ahkyak na mali ai. Tsawra ai nu wa ni, ya nang gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai gaw, anhte a na asak hkawm sa lam hta e, shadum nga lam hta e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 13 ya gaw, ya hte hkrung rawt ai hte seng na naw tsun taw nga ai hte maren, shi si hkam wa na lam ni hpe tsun ai na, shi si hkam wa ngut ai hpang e kadai hpe tawn da ya na, chyoi pra ai wenyi ngu tawn da na, daw kaba 14 ting hta dai tsun. Dai chyoi pra ai wenyi gaw nang gaw mungga hkawm na lawlaw lam tsun pyin sai. Shi tsun matsun ma wa lam ni hpe shadum jahprang ya na, Nampat lahkawng hta e, anhte a singkawm sa lam hpe sharai shating ai, dai majaw, myen shating ai masha rai majaw, myen hku gaw, pe pyin sawng ma daw thu hpyit ai ahtoi, upasa ga, htein thein pyu pyin pe daw saya hku na, tai shanaw wenyi hpe tsun. Dai hpe shadum jahprang nna, anhte hpe sharai shating nna, n-gun ningja jaw na mi tsun ai, power wa, ndai hpe anhte hpe jaw dat. Dai power dai hta e hkrung ai ni gaw, daw kaba 15 daw hta e bai hti mat wa jang, nanhte ngai hte hka jang hpa ma n dang di lu ai yaw, hpa ma n di lu. Madu Yesu Hkristu hte hka mat wa hte gaw, dai Wenyi ngu ai Madu Yesu Hkristu a na nna, Madu Yesu Hkristu galaw mat wa hpe shadum jahprang ya ai. Ndai wa, ginlawt mat wa majaw, dai shara hpa baw shang wa chye na nga yang ai, mi tsun ai, hkum shan myit ngu wa, diem ai wa ai. Anhte a na singkawm sa lam hta kadaw kadang byin mat wa lam ni yawng hpe myit dat yaw. Madu hpe shara jaw na malap kaw na, anhte a na nga, nga, nga ngu wa i, nga dakaw kaw taw ai lam ni, sa galai bang kaw hkrup dat ai majaw, dakaw diem ai. Byin ai rai nga. Ngai chye lu gaw, Satan gaw akwat kau, akwat sha hkau ma re lu. Akwat sha hkau ma. Dai gaw ngut mat sai gaw, na gaw ngut sai. Dai rai majaw, Madu gaw, galawng madum hpra gaw, dai majaw shi hta noi nga. Tsabyi ru gaw, ye, tsabyi ru madum hta e, n jaw n noi yang gaw, asi n si lu nga ai. Asi si ai gaw, dai Madu a sakung hkawm sa lam hta anhte si ai, si. Pyin ma gaw Yesu ngu ai, dai mungga lam i, dai Wenyi hte seng ai lam hta, anhte hpe si hkrum na matu rai nga ai. Dai hpe tsawra ai wa ni dai ni ngai lam masum hpe hkyen tawn da ai. Mi tsun ai, kaning nga ai mabyin masa lam kaw na, anhte hpe bai htingrai lu na matu power jaw tawn da ai. Yesu hkrung rawt ai matu, dai ni anhte na singkawm sa lam hta, is a companion. Kalang lang sik dat jak dik na zawn nga den hta e. Sara mawng sanawng hpe sa tai mayu, rai timung, sa tai mayu kalang lang gaw, i, ngai mung ni hta amyu myu nga taw ten rai nga. Hka ta galaw gaw ya, ngu na jang, ngai nga kai, sara hpe sa tsun ai rai wa, hka ta ngai di gaw ya. Kalang lang, kai, na, i, hpa nne hpe sa tsun ai sara wa, serious kaw na mungga madun bai jaw dat di na, i, myit bai n pyaw taw. Dai hta grau nne hkum sa ngu na tsun yu nne, we need a friend. More than that, ask to your Savior and friend. Dai majaw, anhte Christmas shata hta law law lam tsun ai i? Madu a mying ningsang hpe anhte tsun wa ai hta e, mauhpa wa, hpaji daw ai wa hta yaw, Wonderful Counselor nga i, mauhpa wa, hpaji daw ai wa. Hpaji daw ai gaw, nanhte hpaji ra hpe sa san ai gaw re ai. Ya, ngai shawng ye, ngai kalang hkau ye, ndai gaw, dai hku gaw rai nga lu, nanhte gara hku myit nga ma ta? Hpu kau sau rai, gara hku rai nga, ya, ndai gaw, ding hku hpe rai nga lu, ngai hpe n mai dawdan ai, ngai hpe n dawdan lu ai, myit dai ga. Nanhte marai langai ngai hte hpaw. Rai timung, na gaw Yesu gaw mauhpa wa, hpaji daw ai wa. Anhte a manang hku na, i dai ni gaw, anhte manang hku na, anhte jinghku hku na myit. Dai gaw, sara Bawk San Awng wa, Yesu hkye la ai Madu hpe wa. Dai nga nna wa, manang aya kaw na, jinghku aya de wa, a sha gaw, jinghku aya kaw de wa jahkrat kau ya, anhte a Madu hpe rai wa, anhte htunghka shatai Madu hpe rai wa, shi wa jinghku manang nga di na, mix with Yesu nga na, ya du jahkrat kau, n re law, ngu wa. Ya, nau hpa tsun na ta nga yang, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 mi tsun ai, wenyi hte seng ai lam, anhte mahkri shawn nga na lam hpe tsun ai, grai gaw hpa baw tsun na ta nga yang, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Dai gaw nye a ga matsun rai nga ni ai. Jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai nye a ga matsun, tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit n nga nga ai. Ya nang gaw e tsun ai hta e, matut na hti maw wa yang, daw kaji 15 daw hta, ya kaw nna ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai. Dai gaw, Madu hku na anhte n htunghka shatai tawn na, Yesu a. Kaning rai nme law, mayam gaw Madu galaw ai amu hpe n chye wu ai, nanhte hpe jinghku she ngu na made ai. Nye Wa kaw na ngai na la ai lam hte yawng, ngai nanhte hpe chye shangun na masade ai. Masade ai ngu gaw, future tense hpe lam kata, will rai yang, I am going to reveal, I will reveal all the truth that I received from my Father in the heaven. Sumsing na nye Wa kaw na lu la ai, tengman ai hte seng ai lam magup hpe nanhte hpe ngai hpaw hpyan dan na masade ai, hpaw hpyan dan sana ni ai, ngu ga rai nga, maga mi. Dai gaw, anhte hku na Madu Yesu Hkristu hpe tinang a na hkye hkrang la ai Madu rai sai. Dai hpe kamsham ai majaw na, Yesu Hkristu gaw anhte hpe e mayam ngu ai sa kaw n tawn ai sha, ya bai hti wa, ya hpang na bat hkan wa, anhte kasha ngu hku na bai anhte hpe sa ai. Anhte hpe akau hka akau zung tai hpe jaw taw mu ga. Dai hpe anhte yu wa dana, nambat langai, Madu Yesu a na jinghku ni e, anhte kaning rai na rai ga, taw. Ya na woi nsa daw hpe tawn mi hti dat yu ai. Daw kaji 11 kaw na, hti wa yang, nye a kabu gara ai myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa na matu, ga ndai ngai nanhte hpe jaw da made ai. Nye a kabu gara ai gaw nanhte hta e hpring tup wa na matu, ga dai nanhte hpe jaw da made ai. Dai ga dai gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai, dai ni Madu Yesu Hkristu a na jinghku ni anhte galaw ra ai magam ni hpa baw re ta? Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai nga li ai. Jinghku wa matu tinang asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra ai myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Achyi ma zaw, asun sung gaw, hkyit hte myitta jau langai hpe shi nang gaw tsun taw na. Dai tsawra myit hpe wudang ntsa ai nanhte a matu ngai madun da sai re yaw. Hkun lut jin a ya, hkyit jin a ya, maga mi dai myitta nga i. Tsawra ngu gaw n wai hpe gaw myitta i. Myit sha anhte kahti galai hti ma wa, anhte kanu na jang hkawn htoi. Anhte hpe e, nambat langai lu na sa e, ni hkawn htoi, moi ya na ndai jang, moi shaloi. Yu maya wa kahti galai woi hti re, ne lu, ang ma wa ang ai lu. Ndai hpe e, na san hte ang ai gaw, ne wa ang gaw, tsawra myit a lam hpe chyum laika shik rai ai shaloi shi nambat langai lu na, anhte hpe woi hti. Tsawra ai myit a lam hpe e, tsawra myit gaw galu kaba ai, grang ai ga n tsun ai, sinpaw la htet n nga ai. E, hkru n shawp ai hta kabu gara nga n re lam ni hpe anhte sharin ya nga. Dai tsawra myit n lawm ai rai yang gaw, anhte galaw taw nga, anhte a sumgawm sa lam myit n lam hte wa, mahku rawng ai sumseng hte moi gara shupsheng sha rai nga ai. Jahtum na gaw tsun ai, shinggyim masha shagu gaw, yawng ji ya gaw nga yaw, yawng ji jin. Lu dai ma shi ya, ha da ma? Nambat ni, myaw len jin. Myaw len jin n nga ni htaw, yahta shawng hkan e hkan gumhpawt bang yu taw. Nga gaw myaw len hten ai aten shin ya. Ren na, yawng ji jin, myaw len jin. Ai myit wa rai, hkyit jin, tsawra myit ngu ai. Ndai masum hte a marang e dai ni nang ai, anhte hkrung taw rai. Rai tim, dai hte hta gaw, kaba ni gaw hpa baw rai taw. Tsawra ai myit ta gaw. Dai majaw, Hkristu a na kabu gara ai lam hpe hkam la ngu wa, anhte hpe wun myau zawn di hpyit taw jang, nga ru ni wun myau ya. Di wun myau je aya ma, ba ma mahkra de aya kahku ne, anhte gaw sai dawhka yawng, ngai gaw manang hte, hkye ga manang hte, hkaw la manang hte, shana mung yup n pyaw sha, sha dim pa, amyu mi nga i, na si nang nga re, pyaw dik ai re law, myit gaw gaw su ai nga i, Jinghpaw ni gaw su su nga le i, Myen ni gaw tawk ung nwi nwi kun nga re gaw. Ai, kai pyaw nga, ya, ndai wa na myi man de sa mu dat de, ya, ndai, nga i. Dai hpe ya, na woi tsun ai ya. Kabu gara gaw hta alawng sawng yaw, up taw, achyin me. Anhte kabu gara lu na matu, anhte a na myit masin hta, dai Hkristu jaw ya tsawra myit gaw up hkang nga hte, anhte shada da tsawra hkat ga, tsawra nga ga. Nambat lahkawng, Madu hpe tsawra ai ni, Madu a jinghku ni gaw, Madu a ga hpe madat ai. Daw kaba 15 kaji 14 hta e, "You are my friend if you do what I command you." Nanhte nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. If you fail to love, then you are just the enemy of Jesus Christ. Ya, ndai kai speak ga rai lu. Nanhte ngai hpe tsawra dam ai rai yang gaw, nanhte nye a ga matsun, nanhte hkan shatup, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit yang gaw, nye a ga matsun shatup na rai, byawng byan shatsun ta. Nanhte nye a ga hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Ya ndai gaw, do and don't rai yaw. Anhte langai hkrai na sumgawm sa na, mi tsun ai hkum shan myit ya majaw, dai ni du hkra naw rawng ai, yubak mu hpe shabyin ai. Dai yubak a shabrai gaw si ai rai. Dai majaw, chyum mungga hta e, nambat langai, bawa gaw pyu byin pyawng le bu ai hta, nambat dik ga, dawng hpe shawng sa ra. Ret nna, anhte sumgawm sa na, mi na raw re hku na sa wa yang, hpa mung pyawng le na ma mu. Dai hta, bawa ma hpyit pyet ni dai chyawm ya, ndai yawng hte hpe e, Madu n ra, n ra, n ra, chyum mungga hti wa jang, dali dat pru rai gaw. Dai majaw, kalalang gaw, chyum laika hti a na ai. Nnu galaw, sara e chyum laika hti da mung, chye jang mung, nnu hkan jang mung, a na law, nga ai. Anhte dai tsa gaw shang, hpa lai sha nga na? Shani shagu gaw mature ni dat rai wa. That's the first thing. To follow the command of Jesus Christ. Madu Yesu matsun ai lam hpe anhte galaw na mung, nambat langai dawng. Hpa ya hte hkyen machyin manat dat daw aya hpe e, hpe sha e, yeng seng kawai ndai daw hpe anhte sa na ahkyak ai. Plus, Yaku a shangun dat ai laika hkawm sat ai, mai kaja ai magam bungli re ai hpe chye ninglen n galaw ai gaw, yubak. And do, rai na, rai na. Dai gaw, Madu a na matsun maroi lam ni hta e mi tsun ai, jung noi nga u, nanhte ngai hta jung noi nga u, ngai hte connect byin nga u, ngu tsun ai gaw, ndai gaw do rai sai. Prat hkrun lam shagu hpe anhte decision making galaw wa hte do and don't rai. Galoi rai timung, ndai lam hpe anhte myit. Dai majaw, IKBC, nu wa, hpunau ni, anhte langai hkrai na asak kawm sa lam hta e, Madu anhte gaw hpa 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 n ra nga anhte chye ai, anhte koi nga, Madu anhte hpe hpa hpa shabyin shangun mayu nga, anhte yawng chye nga ga ai. Anhte dai lam hpe n tut na, hkan nang hkan sa ga, ngu na nambat lahkawng nna tsun mayu re. Nambat masum, jahtum daw rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a na jinghku ni ngu nna masat la ai, nang ngai anhte hkawkyet di na n re ai. Madu shi nan nan anhte hpe shaga lata san la nna, dai hta yaw shadawn shada lam nga ai ngu hpe anhte myit dum ga. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw matsun da lam masu, pru sa nna, hkawm asi si na hte, nanhte a asi grin nga na u ga, ngu nna mung, nye a amying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe san da made ai. E, yan dai, Hkara hpya she, wun myau je mu ya gaw, pa wen taw nga i, shang dawp taw nga ni ya na, prat hkrun lam hta, htawng madung ging ai lam masum re ai. Dai lam masum a lam hpe tsun let hpung tim na re ai. Nang gaw e, nambat masum taw na, anhte hpe tsun ai hta e, mi tsun ai, do and don't, whatever, tsawra ai lam, jinghku a lam hpe anhte tsun wa ai, jahtum hta e, Madu anhte hpe lata la she re. Huge opportunity yawng. Mungkan ga ntsa hta kalala anhte gaw, chyai la bai, am kadu byin ai re yang na anhte shadu. Tabaw cha, ing ai ma ni hpe Sunday school sharin dat de. Ndai sha re ai ma ni hpe bang ai de. Galu galam masha de hpe sharin ai, i. Chyum laika langai mi sharin de, di na hpe hpe mek tawn ai woi sa. At least I tell them. Ngai nanhte hpe kai tsawra ai yawng. Nanhte hta ra mara, sa tsun u. At least. Ngai nanhte hpe tsawra ngu di na, hkakan si tawn ai, nanhte ni gaw sawng pet tawn ai lit saga ngu na, anhte ni e, ma marai kru hte, kai pyaw lu. Nu wa ni e, prat hkrun lam hpe adik re nau nga tsun nga jang, dai re ai mi, anhte tan nau kaji ai ma ni hpe shaga woi di na she hkawm ga, kai pyaw hpe ra nga ma dai ni hte. Hte na e, story sini tsun chye ai, ala, that's good. Ya, nang gaw tsun nga hta e, anhte hpe lata san ai gaw Madu she. Dai majaw, ngai gaw dai chyum laika hpe hti na, alo. Masin ma naw wam wam nga hkra i, adung nga hkam shang. Yi, ngai zawn zawn re, n hkrawp n shawp, n kap n ging, n dan n hkup n zup ai hpe wa, Madu tsawra la le, ngu di na, Madu lata la hkam ai le ngu na, ngai wa le arawng la si nga nngai law, aw, nu wa ni. Nang dung nga, anhte yawng hkra le arawng la ging ai law. Dai arawng la ging na daram hkam sha wa jang, anhte dai lam hpe manu shada hkra. Anhte Madu gaw taw zim nga hkam nga taw, ta law. Dai arawng la ging ai lata la shaga la lam hta e, jinghku hku na anhte hpe rau nga na, come here, whatever, nang sa tsun mai. အကောင်းဆုံးမိတ်ဆွေဆိုတာ အလျှို့ဝှက်ဆုံးသော ကိုယ့်ရဲ့ဘဝအသက်တာအကြောင်း တိုင်ပင်ဆွေးနွေးရသူမှ အကောင်းဆုံးမိတ်ဆွေပါ ဆိုတော့ re. Dai majaw nanhte pru sa mu, pru sa, pru sa, pru sa mu. IKBC kaw pru wa mu ngu n re yaw, pru sa mu. We have to, the first thing is we have to get out from the challenge and the temptation that we are facing. Dai ni na anhte hkrum katut, anhte git hkang nna hkum ai lam ni kaw na pru sa mat na matu, Madu a wing hta, Madu a mungkan hta anhte pru sa. Madu Yesu Hkristu hte shi a sape ni gaw shana sha sha hpaw ta, mahkawn shakawn let Tsanlun bum de e lung wa ai nga ai hte maren, anhte nlang hte mung shada tsawra nga mahkawn hpe shakawn kungdawn nna, mungkan de pru sa nna, Madu a ninghtoi tai ga law. Hkungkup sara ni galoi mung tsun nga ga ai. Shada tsawra myit hte, hkang da sumri a nga, kanawn myit hte shada tsawra, Karai myit hte bung la a ga. Hpang kalang dai mahkawn dai hpe hkawn ai dat hta. Please remember, we have responsibility to love each other. In that, dai tsawra ai, anhte shada tsawra ai mu hta, Karai myit hte bung la nga ai ta law, nu wa ni e. Dai majaw nambat langai pru sa ga, anhte a na ngai, ngai, ngai ngu ai kaw na pru nna, Madu Yesu hta, Madu Yesu hta ngu ai hku na anhte sakse. Nambat lahkawng, asi si na matu re. Asi si na. IKBC ni asi law law si magang ai hpe mu lu majaw, chyeju dum ai, chyeju dum ai. Kalang mi bai chyeju dum ai ga re. Gaja wa si si nga ma ai. 42 rai yaw officially. Ya, kana saye aya, ange zung daw, Zau Hkun Myat lawm du hkra, ramli zen na ni yaw, ya sa. Asi si ya, hkrak sa. Dai asi dai ni hpe yawng a matu ngu ai hku na byin hkra, anhte a na prat hkrun lam na go gaw dai re yaw, yawng a matu. Nye kasha, nye kasha, nye kasha, anhte yawng a kasha re ai. Ndai hpe shana jahpat na matu, lit lu ai. Myit ni kanau dau nyoi kyu hpyi dat na ngai myit kaw alu nga hkam sha. Sunday school sarama ni hpe, shanhte myit ra hku n re, Karai Wa a myit ra hku na sharin ya chye mu ga, shana shagu kyu hpyi ga. Sunday school sarama ni hpe mara hkum sa ta, akyu hpyi ya ga, akyu hpyi ya ga. Dai re ai majaw, shanhte grau na a myit shu sha ni hpe, i, chye pawm kaba wa na re ai. Kadai mung ndai nye kasha hpe di na di ya mu myit ai mung n rawng ai, i, tsawra ba n rau, dai rawng na ni ni ta ta, shinggyim masha re ai majaw, n hkum tsup ai majaw, dum hprut dum hprat re ai majaw, nga kau nga kau na re ai. Akyu hpyi ya ai, chyeju dum ai kanau dau ni rai. Dai majaw, nambat lahkawng asi si na matu re. Wenyi asi ni law law si, ngai hkrai lu la, hkye hkrang la chyeju n re, manang wa mung, i, tinang hpe hti nna, laika hkum hku na mu mada nna, galai shai lu ga. The bearing fruits. Wenyi lam hku na masha law law, Yesu hpe mu mada lu ai, chyeju lu la lu ga. Nambat masum, jahki sau sau ai wenyi n re yaw, ya na gaw, ya naw tsun ai. Dai asi gaw grin nga u ga, grin nga u ga. IKBC ni e kalang bai shadum na lu. Nanhte malam kaw na sa ngam yaw, dai ni ngai n tsun hkrup shi ga ngai. Makam masham hte seng na gaw, maradun re yaw. Htaw tane daw yau daw hka, ta du kasa shi daw nge da ga, nga nna, anhte hpe hkap shakau hkrum u ga, si hkra maju jung nga u, shing rai yang, dai asak janmau anhte hpe jaw na nga nna, tsun tawn da ai jinghku Yesu hpe anhte lu ga ai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, mahkawn langai mi hkyen tam nngai. Jinghku Yesu a matu ga hkaw mi sha gaw tsun ga law. Anhte a na, nanhte a na n-gun n-gung hte ni rai timung, Yesu jawn hkam ai lawze gaw Yerusalem de e, manu maka e, Karai e, Hosana, anhte hpe hkye la rit nga na e, manu maka arawng la ging ai Madu hpe e, hkap tau hkalum la na hta jai lang hkam ai zawn, mungkan hta e timung, anhte e jai lang hkam ai, anhte a hkumhkrang a marang e, masha law law gaw Madu hpe hkye la rit nga na tsun jahtau gwi ai ni byin tai wa lu na matu, Jinghku Yesu a matu ga hkaw ai mi tsun ga, asak hkumhkrang shala lam langai hpe gaw gap ga, prat hkrun lam langai hpe matut na sa ga, nga nna hka saw la hpyi mayu ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.